Te soy, Julia. A, oy pasi por Burgazada i estava kaminando por un... Mora en su pedestal, venia la mushka por azar la mal. La mushka, la mora, la mora, la mushka meskina, la mora, ke en los kampos mora. Estava la mushka en su pedestal, venia la shalanya por azar la mal. La shalanya, la bizba, la bizba, la mushka, la mushka, la mora meskina, la mora ke en los kampos mora. Bravo, bravo, bravo. Ya basta este kadar. Tenemos muchas kozas de azer, Shlomi. Bravo. Kualo oyites i kantates esta kantika? Ne duydun ki bunu söyledin? Şey, estava. Estava. A. Estava. Estava. Wow. Es uno ke tiene aki miknatises. Miknatis, kualo es miknatis? Baruch Shemo, ke piense i entenderse, alavar al Dio piense, kualo es el uno, uno es el Kriador, Baruch Shemo. Ke piense i entenderse, alavar al Dio piense, kualo son los dos, dos Moshe i Aron, uno es el Kriador, Baruch Shemo. Bravo, bravo, bravo. Kaminates del çarşı i dumpues? I dumpues? Madam Gaspar salió çarşı, Madam Gaspar salió çarşı, kon el dinaro de Purim, un burriko me maki. El, El burriko biri biri bi, si saves la mi sinyora i por kuanto lo marki, si saves la mi sinyora i por kuanto lo marki. Bravo, bravo, Eren, bravo. Muy ermozo. Bien, bien. I despues ke izites, Julia? Despues, kuando salimos del çarşı, vimos un gato. Un gato muy ermozo. O, ke kolor? Si. Era de kolor blanko el gato i era muy viejo. Tan, mas viejo de mi nona. El gato. A. Lo festuhates? Un kavretiko, un kavretiko, ke lo merko mi padre por dos levanim. Kontinua, Shlomi. I vi... A, i vino el gato i se komio al kavretiko, ke lo merko mi padre por dos levanim. Kontinua, Eren. I vino el pero i murio al gato, ke se komio al kavretiko, ke lo merko mi padre por dos levanim. Si, salites, los vites a los gatos, i despues, ande te fuites? I despues tornimos al çarşı porke keriamos merkar un pishkadiko. Tan limpio i tan klaro, son a-, kon aromas de arboles. Los sonos de kampanas volan kon aires de freskor. Susian yo dulse entre las piedras, durme la sivdad. Bir sesler geliyor. Anyos. Anyos. Duros anyos, ansias de tu sol, edad, Yerushalayim de rosor, sos luz del mundo i de kovre sos, sos luz, estos gentes ke kanto kon muncho amor. Bravo, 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 bravo. Kualo oyites i kantates esto? Kualo oyites? Tornimos. Tornimos, a, tornimos. Vay, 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 vay. Si. I ay, si. Muchas kozas, muchas kozas. Ke tornimos, kualo oyites despues, dishites? A, dize ke merkimos un pishkadiko. Pishkadiko? Si. Komo se yamava el pishkadiko? Komo se yamava el pishkadiko? Ke pishkado? Ke pishkado? Gaya. A, gaya, vay, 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 kon limon i... Kon avramila. Limon, si. Oy, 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 ke savrozo ke es akel pishkadiko, Si. Pishkado. Para una noche de Shabat es muy saborozo este pishkado. E? Dishe... E? E? I el Dio poderozo, Rey fuerte, temerozo, yamo a Moshe, pastor fiel, por dar la ley a Israel. Kual oyites i kantates esta kantika? Ha, Shabat. Ah, Shabat. Bien. Si, dishe Shabat. Bueno, peki. Despues de ke los vites los pishkadikos, pishkadiko. Djueves, dia de merkar, Haham Avram a charshi se va a pasar. Primero el mezelik, tarama i pishkadiko, la azetuna, kezo kashkaval. Ainda mankan las berendjenas, los tomatikos i el yaprak, ke no se olvidan las portakales, karpuz i muezes i la arva. Manos yenas, Haham Avram a kaza yega, la mujer lo espera, bendichas manos i a gizar. Para los yaprakes el arroz pronto esta, kon mucho limon, azeite para dar savor. Eya los enroya i los mete en la oya, enteros a modo de ochos. Ainda muncho azeite ay ke kalentar, la berendjena en el fuego untar, ama antes ay ke salarle, modo ke no se vaya a amargar. Devam edeyim mi? Bravo, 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 bravo. Muy ermozo. Muy Izet, Si. Saves de ke selebramos el Shabat? Porke es fin de semana, Si. I, i kale ke azemos un putiko. Uno, dos, tres, kuatro, sinko, sesh, siete, ocho, mueve, despues viene 10. Uno, dos, tres, kuatro, sinko, sesh, siete, ocho, mueve, despues viene 10. 10 komandamientos de la ley, mueve meses de la prenyada, ocho dias de la mila, siete dias de la semana. Eran Sesh livros de la Mishna, sinko livros de la ley, kuatro madres de Israel, tres muestros padres son. Uno, dos, tres. Beraber. Uno, dos, tres. Tres, kuatro, sinko, sesh, siete, ocho, mueve, despues viene 10. Uno, dos, tres, kuatro, sinko, sesh, siete, ocho, mueve, despues viene 10. Dos, Moshe i Aaron. Uno es el Kriador. Uno es el Kriador. Baruh, Baruh Shemo. Bravo, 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 bravo. Mas yo, si demandas a mi, oy estava yo un putiko desrepozado i ayer tambien. No se lo ke me afekto en estos dias kayentes ke estan. Si. Me vino un putiko komo abashada. No, la nariz me se... Tierra, fiesta de la flor, la natura entera kanta kon amor. Ya toparon de muevo. Fiesta de la flor, la natura entera kanta kon amor. Este dia tan alegre ke mos kede para siempre, la natura despertando i el sol ke va briyando. Fiesta de la tierra, fiesta de la flor, la natura entera kanta kon amor. Bravo, bravo, bravo. Muy ermozo, muy kapachi. I por esto... Ke te sea. Si. Si, grasias, grasias. Me ize una supika de gayna i ariento echi patata, echi safanoria, safanoria. Safanoria. I lo meskli todo, me vino muy bueno. He uva, vav vishna, zeytin, lo'ela, het halva, het zeyna, yut yut, kaf kaymak, kaf halva, lamed limoniko, mem meloniko, nun naranja, sameh safanoria, ayina, data, pe pipino, kof kuedura, kof kaminiko. Okey, okey, okey. Ma... Izet, la supa ke izites, de ke savor era? Era dulse o amargo? De ke savor? Era de kolor de guezmo de gayna, de gayna. De gayna. I despues me echi un putiko a durmir. Me echi, durmi un putiko, me vine, empesi a, komo se dize? Me vino unas kalores, kalores, porke la kalor esta a otra parte. Nesa, avlaremos kozas de alegria. I mijor. Si, si, es mijor. Ya es pasable esas kozas. No kere avlado muncho negativo. Si, avlamos de alegrias. Si, de kozas de alegrias. I pensi de irme, esta semana tengo de irme por Beolu a la grande, grande Piera del est, per due soldi, un topolino mio padre compro a la Piera del Est. Per due soldi, un topolino mio padre compro, e vien el cane, i morse el gato, i se manjo el topo, ke al merkato mio padre compro a la Piera. Adoro italyanca. Olsun, olsun. A, esta kantika la savias tu? Esta kantika es en italiano, ma la mizma de un kavritiko. Un kavritiko, ya saves ke kuando se kanta, empesa. Empesa, empesa. I es la mizma en italiano esta kantika. Ke ermozo. Si, ke es una fantasia ke sea, dishimos, la metimos en djuntos. I ke te estava kontando, ivas a Beolu? A, pasi por Beolu, iva a pasar por Beolu a tomarme skarpines, porke aya se topa skarpines buenos. Si. Ma disheron ke se serro akeya butika, i mos vamos a ir, vamos a bushkar otra butika, puede ser ke esta por ayi. I ay un bazar ayi en el Beolu. En este bazar se topa munchas kozas de komer. I tambien mi nona, mi nona me dizia, kuando pasas de Beolu, ke me tomes, ke me tomes, komo se yama? No aviana, fustukitos de ayi. A, si, fustukitos. Si, si. Mi nona esta Gan Eden, bendicha, bendicha ke sea eya. I kuando va a pasar. Al kabosaria, mirava en el sielo i en la esteria, i en la luz santa i en la roderia, avia de naser Abraham Avinu. Abraham Avinu, padre kerido, padre bendicho, luz de Israel. Abraham Avinu, padre kerido, padre bendicho, Luz de İsrail. Ha, Eren devam etsin. La mujer de Tera kedo prenyada, de dia en dia el le preguntava de ke te eshas ta kara, tan demudada. Eya ya savia el bien ke tenia. Avram Avinu, Padre kerido, Padre bendicho, luz de Israel. Avram Avinu, Padre kerido, Padre bendicho, luz de Israel. Okey, okey. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Esta programa fue proyektada por el sinyor Shlomi Abulafia. Este chiko es ke me dio esta idea i kon esto empesimos esto a azer. El patron, el boss es este chiko. Al vermos un otro programa, vos digo a todos, nochada buena, semanada buena ke tengash.